Labban dēinan wisēimans pakīwingiskans welīnins. Teinū ast welin kēsms, kērdā, kaddan wellis perēit prei mans. Perēitun swāise deiktans, kwēi tenēi buwinnusis, dirītun stans deiktans, dīgi mans gīwans, gīwans pergimmans. As mēri, zmānentei ankstāis augūbi en kawīdan swēntan meddjan, swēntintun welīnins, ni aīnan, ni dwāi dēinans, adder dabber, dabber ilgais, sawāitin anga dwāi sawāitins. Tēt dīgi as asma stwi teinū sinda en dabbai, ni, be sinda pa adlei, be sindantei pa adlei, as keppa bulwins. Jā, as keppa bulwins teinū. Tēt padirēimai stans bulwins, bulwins padirēimai. Oho, perēi, skīt perēi, oho. O, tēt mennei perwaidinna si, kāi bulwis ast gatawas jāu. Mazīngi ēstun, nu, tēt keppa bulwins na gazzan. Stwen as turri stawīdan kukāris garran mobīlan, be sindantei pa adlei mazīngi normālai keptun ka nika prei perwaidinnan bulwins. Mazzi būtwei bulwins empīriniskai walnan ni ēstun, nu, beggi sta ni ast spārts kāi lustiskan, ni ast kāi lustan. Adder as teinū ni turri normālan ēdjan, rāpins anga ka nika kittan deīktiskan, stesse paggan as keppa stans bulwins, be dīwai jāu wīrst kwaitīwuns tennans ēstun. As asma stwi en šissei plattibei, pa adlei, beggi stwen winnai teinū sūja aglā, aglā sūja, be wētra dumja, dumja wētra, aglā sūja. Adder stwi pa adlei ast stawīda plattibi, kaddan mazīngi normālan wissan segītun, kwēi mazīngi wissan segītun normālai, tēt dīgi as bēi endirīwuns, kāi stawīda skritiska plattibi, kāigi stwi. Skritiska plattibi ast palīgu generatoru. Sindantei stwi en stesmu skritu, as mēri, adlin, nu, sta ast zūrgi adlin, ast subban stan deīktan, kwēi as sinda, sta ast stawīdan kāigi skritiskan buttikan, skritiskan buttan. Be stan buttan, stan skritiskan buttan, empīriniskai skritan, palīgu generatoru. As mēri ezze stan, kāi sindantei stwi mennei perēit per tūlan, spārts tūlan, pamērisnas. As jāu wārai bēi bēi endirīwuns, kāi būtwei en skritu ast palīgu generatoru. Ka nika audāst si magiskan be, ka as ni mērīwuns winnai, stwi ēntrai en stesmu skritu as mēri, as gaūnja telli tūlan pamērisnans, kāi as ni mazzi en rēizans paprestun, skwendau stan wissan perēit. Stwen arwiskai ši adli aūga Na garbas wirseljan. Be stwen zūrgi stan garban tenka appi, ni debīka appika, be stwen prei subban appis krantan as deggina stwen, degga pannu, as deggina stwen pannu, debīkan stawīdan paustan, preimettuns tūlan wipjans. Na appis krantan, beggi, kāigi mēri di, wellis plūja pa appin. Be kāimaluki nūsans deīktans. Stesse paggan as tēt bēi mēriwuns, kāi stas būlai spārts labban prei subban appin, prei subban undan turītun debīkan pannu, kāi wellis, plūjantjai pa undan, mazīlai stan pannu endirītun, be mazzi būtwei stātwei, be waīstun, kāi stwi ast stan deīktan, kwēi prawerru pereītwei. Adder būtwei be gatawintun ēstun stwen, stwi na garbas wirseljan pa adlei, en stawīdsmu skritiskasmu buttu, dabbas buttu. Tēt dīgi, kāigi as ānkstais jāu minīwuns, mennei perwaidinna si, kāi skritiska plattibi, skritan, en kawīdsmu mazīngi būtwei, sta ast rāmawa. Be wissan, ka as teinū bilāi, ka as teinū segēi, sta wissan ast en rāmawai. As keppa bulwins en rāmawai, as bilāi teinū stawīdans waīstins iz prābutiskan en rāmawai dīgi. Be wissas pamērisnas perēit prei men stwi en rāmawai, en rāmawai. Tēt mazīngi biskin tēt stātwei. Padirītun. Tēt, padirītun. Stwi, kwēi as sindīwuns. Stwi as immuns dwāi kalmans, stawīdan mobīlan kukāras garrin, wat pa addlin, tēt subba addli ast stwi, debīka, starā, warā, starā addli. Aha, kwēi as teinū dirēi, sta ast zeimāi, beggi mes mazzimai widātun stan mussan na addlis stibban. Sta pastāi ebzentlintai zeimāi. Wat, sta ast tēt grazzu, mazīngi iz rēizan paprestun, kwēi ast zeimāi. Pa stawīdan mussan. Mazzi būtwei sta ni pastippa, sta mazzi būtwei ni mussan, adder ka nika kittan. Ni spārts waīda, kāigi sta ast bilītan. Wat tēt ast pa adlei. Ka prei men ast teinū pussideinā, jāu ast, jāu kērda pussideinā, utwei tēt wisēimans labban dēinan, pakīwingiskans welīnins be deiwūtiskan, ērdiw.